Mông tham kơ đam mê. Nè. Nhìn, nhìn nè. Nè, nhìn, nhìn nè. Nhìn Khiên nè. Pô ngŏ anai bơ̆n nè, yơh ñu ta. Nhìn Khiên. Nhìn nè. Nè. Pô wai ngui nè, đek pô wai ngui ta đek. Lŏk. Tih nè, ngŏ nè. Lŏk hă. Kleh pô ñu. Mâo huĭ nă kơ thâo nă yang čang ƀuh lĕ. Sau đám cưới hôm qua, hôm nay tặng quà cho người nhà. Ƀu hmâo ană tui ôh, lĕ nè, lĕ brơi ñu, ñu thâo nè. Čang kơ tui sơdih tơ̆ng hmâo. Rơđah hơdô kơ ta ih, năng. Mâo ba abih hĭm kơ, bơ̆n nê đô tơ brơi kơ. Ka mă kơ ta, ka mă jin kơ. Yong čô. Čô lĕ wĕ lĕ yơh, yă mâo lĕ nè. Ibrahim. Ibrahim. Dah ikut mak. Kim, Kim, Kim. Nè, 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 nè. Kim mana? Jangan ada Kim, nah. Ô, granh ñu mơ̆ mă granh kơ. Ô, granh ñu mơ̆ mă granh ñu nă. Rê gĕt ñu lĕ. Rê kua nă nă. Jơ ih jao brơi ñu nă. Hơi, ih nă. Hơt nê ba rê. Hơt nê ba rê lĕ. Ih pat nă ih nă ê. Ê. Ih pat nă. Ih čut nă nă. Yang kuai nă. Ak nă. Ƀu yang mrôñ. Nă ñu ƀu gĕt hek ta, nă gĕt hek brêm yơh. Nă ñu ƀu gĕt hek ta, nă ñu hek brêm. Dơ̆ng lĕ, pô đu ơi dơ̆ng lĕ. Pô đu ơi nè, sum ao nè, pô đu. Pô đu ơi nè, dơ̆ng, băn ao grê, sum ao grê nè. Ao phă grê. Mơ ba lĕ. Thơ lei. Ô, biă mriu ih ană grih hă. Ô, băn. Anŭn hă. Pơ̆n mă kiăm ba rai ñu anai. Khăn grê, ao grê. Pơ̆n mă kiăm ba rai anai. Mơ̆ng lĕ hră rai, mă kiăm anai kiăm. Čăp tơ ƀô̆ tơ ñu lĕ anai. Lĕ anai, čăp tơ ƀô̆ tơ ñu lĕ anai. Kâo čang yua čut tơ tan kơ tŭt ră kơ, dŏ kơ ba rai ñu. Yang tai thứ rồi. Čut lĕ, ñu čut ao anai. Mă brơi lĕ, yua ăn, yua Khiên, mă brơi ao, ñu čut anai. Čô tih, ba tih čang tơ̆ng hăn tơ̆ng. 30, 31. 31 jơm đa, 31 đa, čăp mơ̆n ta ñu hlơi.